Wu madh yan. Wu bënn, kì ri nying Yëso Krïstø wë. Pwøj ba møgí. Kipe wø kït mi men-a megin. Wöd men-a kïdhi be lïng. Wiy yï ópwönyi jwøk, wiy yï ónëngi jwøk ki gït men-a dwaddi yïn. Dicängtïn, ya bï ba nywag ki ji møg-a ba pëj. Wöd men-a kääl-a ba nywag kì keny. Wöd menani ánywag yan ki dhø bwöny. Dwadd-a luny ki nywag ki dhøg cøl. Wöd menani ya köbbe yi jamm-a ábïkyel. Gïj men-a ákwajji yan kì jwøk ki beri yï ngan-a lïng wöd en. O yï ónëngi Yëso ki rum me nyän. Keny-a lung, keny-a rum wöd menani ki lïng. Kì wäny men-a kääl yan, a yï gø köbbi yan. Wäny men-a gweddi Pøøl, gweddi tyëng Roma. Kwan møg-a nyingi da dar 12, kwan møg-a nyingi thønh 2. Gïj men-a yï gø köbbi ya kenyani, ba kwøbbi kinni Pøøl ca jini ki cïje kinni ya, ba wil rum wun, köbbi wun ki rum me nyän. Rum møg-a bëëd wun, rum-a bang ge cädh wun, wil wu gen, ka wu köbbi ki rum me nyän. Ki dhø bwöny, cwøl-a tajdid al-zihn. Wun a nyiim ya, wun a ji møg-a rang bënn. Da kwøb me nud me kööbø kì kwøb rum. Kinni keløg da gï piny ódød gwøg, ba rum a nyi kwöng ki wil mød. Kì pödhe, liny men-a nyag ki wun. Møg-a ngeny en bënn. Kang-a be pödh nø bënn wøg. Da jammì ma ber ge nyag liny. O kì cen, liny menani, yode pödhe bøl gøn. O ngø ber gïn-a nyag liny menani, arumø ki bënn, arumø ki yode kì ji. De wänyi jwøk ci pwöny adi. Wänyi jwøk ca pwöny kinni buri jwøk yie da kuny me dwøng. Buri jwøk yie da kuny me køny gø ji ki rum. Kipe kinni ya, rum møg-a kääl mal, e pëj møg-a nud kì keng jwøk, ba rum møg-a kääl yi jwøk. Rum møg-a kääl yi jwøk, ba rum møg-a køny dhanhø. Arum ngø cøn. Adwaddi wil, a yï ge köbbi ya keny. Keny-a nyäg liny, ki wun møg-a nyäg liny bënn. Ba kinni, mïïri men-a jyääg kì wangani, ábëëd a en, a gööb ki, arum kipe kwøbbi kinni, nywøl gï thønh ge pwöny-a ngø. Ge kääl mal adi, o kwøb møg-a pwöny ge ba ngø. O käjj-a bëëd, e daj dø. Nywøl gen ábëëd ge ba gwed. Kì bang ka bëëd kinni, bang gen ceg-a yïng. Ba orang me teg. O nywøl gen, nywøl ji møg-a kedhi käjj-a. Ke møgani nud dicängtïn. Pödhani, gen a bëëd a yïg da cigg, yöö men-a kääl ge nywøl man. Wänyi jwøk wun a yøl nyiim ya. Kì gïj men-a nyi kömi dhø bwöny kinni, cwøl-a munhaj. Men-a dwaddi be ba kyel men-a pwöny nywøl bënn. Wänyi jwøk ca wa pwöny kì kenyani, kinni ba gïj me per gø teg car. O bëëd da munhaj me pwöny nywøl kì ga ákyel. O kwøb møgani, yudø yïn kì yij wäny men-a cwøl-a Tasnia 6, kwan møg-a nyingi thønh 6 gït 9. Kööb-a yi kwøbbi, gïjø men-a pwöny nywøl, dwaddi bëëd e ba ákyel. O kì yij wäny Gaj thyew 22, kwan møg-a nyingi thønh 6, ca kwøb kinni ya, dwaddi bëëd e da gïï piny mø ba ákyel men-a pwöny nywøl. Da yöö ma röm-a tyëng døng, kinni onywøl kääl ge mal, ka gwed gen kör gwed. Kì yij wäny men-a jamm-a nenni Jøn, ca kwøb kì yij kwøbb-a gwed, ki kwøbb-a rang. Ba kinni e gyëdh ya kömi ngan-a nyi rang, e ki ngan-a nyi lïng. Kwøb møgani ki ca wa pwönyi kinni ya, per gø tegø kì yij wäny Jwøk, kinni nywøl dïd ge ki gwed. Wäny Jwøk ca wa pwönyi, kinni nywøl ge dwaddi dïd ki gwed. Men ba gïj men-a pwöny wa yi wäny kwër. De gïn-a dwaddi kwøb kì yij møg, ba kinni liny-a nyäg da rum ma bï yi rum ji, kì yij liny menani, wun 21. E ji ca yïng. Ji yïëy ki bëënani. O keny-a bëën pödh wäg, ji ni rum kinni, rum ji ówil ge di kipe kwøb gwed. Kì bang menani, ka cög ji ni rum. Kipe kwøb kinni, ji wäny ógwøg ge di, wäny men-a pwöny nywøl. Ka cög ji ni rum kipe kwøb gwed. Bene di ryäg men-a pädhi kömi ji en. En a kømmi Pøøl kinni, wun, rum wun dwaddi wil, keny-a áyïng wäg. E wäg menani wu yïëy kinni bene piny árëny. O gwed, ba kinni da wun mëng men-a óbï, men-a ówu wøw ka nywøl yïddi yöö me gwed. Kwar wun yïddi yöö me gwed gen. De anan, keny-a rum pödhø ki bëën wäg, ba kinni rum wun nudø ki wïlø yi wun, kì yij kwøb møgani. O bene gïj menani en a kømmi yi wäny Jwøk kì keny, kinni wïlø rum wun, ka bø ki rum møg me nyan. Rum-a yïëy wun ka bëëd liny ca nyäg, rum møgani wïy gen. Ka bø ki rum me nyan. Rum me nyan, men-a kööb kì yij kwøb kinni ya, wu gøg-a di ki wäny me pwöny nywøl óbëën, wäny menani óbëëd e ba kej wïy, óbëëd e ba kej mey, men-a áthøw. Óbëëd e ba kej wïy ki mey, men-a yie kej gwøg. Óbëëd e ngäny wø kinni, da gïï piny mø kø nyan, mø kø nywøl-a kör gwed, me kääl ge mal ki yöö me døøj. Kwøb møgani, en a yodi kì wäny Gaj, kinni e pwöny nyari. Pwöny nyari døøj, e keny-a ódøng en, yöö ni ko wiy en. Ka ko wäny møgani nø, ko ba kwøb kinni, wun a wër. Ba wun a rum ki kwøb kinni, nywøl ókääl mal di. Ba dyër kinni Cøl yud a rum ki kwøb kääl nywøl mal. De wu dwaddi rum thyew, kinni nywøl pödh bënn ókääl mal di. Wu dwaddi rum kinni, bøl keny-a be wu rum ka bëër wun, wu ked wun, wun yel Cøl. Bøl keny ni a pödh adøng-a, bøl keny mi di cäng tin, wu rum ka bëër pödh bënn gøn. Wu rum ka bëër ji møg-a nud bënn kì yij pödh. Ji mani, gø køny wun kì di? Men, keløg gïj menani ókääl mal kì rum wun, men nyodhe kinni, yöö men-a bed wu rum ka bëër nywøl wun, wu bëër wu rum ka bëër jur wu ked. Wu bï mal, wu bï wø kì rum ni, wu dwøb rum ki bëër pödh. Ba gïj me per teteg. Wen a kømmi ki kwøb wil rum. Keny-a bëëd liny ca nyäg, jøg-a kyew liny bënn, ba kinni yag-a liny men-a kyew gen, ábëëd e bong ngïny me nyi mag. E däj men-a kyew, møg-a kømmi kì wang ni kinni Anyany. Bong ngïny me mag gen. De piny e wil en. Ber mi pödhø me ting mal. Ba døøj kinni odi cyängtïn, wun wu pije ji, wu kwølle ji, me bong ngïny ma mag gen kì yij dwäy. Kì yij wäny, wäny men-a gwed yi Pøøl, ca kwøb kinni wil rum wun. Rum wun wil odi? Møg-a ba gwed kì wäny mi Luk 3, kwan møg-a nyinge thønh 14. Da alathker ma bï be pyëj Jøn, kinni ngø gwøg wøn? Ge köbbi Jøn ni kinni, wun, dhanhø ko mud wun. Gïï dhanhø ko kab wun. Dhanhø ko myën wun. Bëëd wu käj wun, ka wu jamm-a cïb a ba møg wun. Yïëyu jammì møgani. Ko di gïï dhanhø me ma kwany wun. Kwøb møgani ka ákääl gen, ba kinni keny-a bëëd liny ca nyäg. E pödh men nu bëën wøg, ábëëd ben kwøb muratabat me nud, ngïny møg-a nyi muuj kì dwäy. De di cyängtïn nø, yï ngan-a áyiëëdh ki Jisøs, o keny-a áköng yïn, kinni yï bï yï göggi ba jaag. Kì yij pac. Jagø menani Yëso ca kwøbbi kinni ya, yï dwaar rum, kipe köögi mi ji møg akur pac men. Kipe kinni, bene pwöny me nud kì wäny kì kwøbbe møge, kööge mi dhanhø, acangø kì keng jwøk. Ji møg-a ba pëj, møg-a pwöny kì keng jwøk. Ba kinni, e tyëng-a ying keng, ge dwaddi rum kinni, ji møg-a nud kì keng-a pwöny en. Dwaddi bëëd a gï piny me mëggi gen. En a kwøbbe kì wäny men-a gwed tyëng Korinthus, wänyi-a kwöngi gwed Pøøl gwed tyëng Korinthus, 9, kwan møg-a nyingi thønh 14. Ba kinni, ba gwed ni kì dhø buny, hakadha aidan amara ar-Rabbu, anna alladhina yunaduna bil injil, min al injil ya'ishuna. Kwøb møgani kööb, kinni ya, wu dwaddi rum ki ber ji, møg-a nud ki keng, møg-a pyëj keng. Wu dwaddi gwøg ki ber gen kinni ogen yïddi ki gï piny me nyi mëggu gen. Kì kenyani wäny me Luka tïn, keny-a ápëjji tyëng-a ba al-askar gïn-a áköbbi gen. Ba kinni, wa sa'alahu junudun aidan qailina. Wa madha naf'alu nahnu? Fa qala lahum, la tazlimu ahadan, wa la tashu bi ahadin, wa iktafu bi alaifikum. Kì kenyani al-askar ge ceg, kinni bëëd wun kì käj wun. Ka ngïnyi møg-a cïb ki ber wun. Wë bëëd a yïëy ngïny møgani ceth gen a mïdh wun. Gen a ba møg wun. Ka gï dhanhø kwany wun. Ka dhanhø ko myën wun. Men ba cïg. Cïg møgani ge bëëd ge tøg kì rum ji ka bëëd liny ca nyäg. Ge bëëd ge path a yïëy kì ka bëëd liny ca nyäg áwang. De nan, pödh a rum bënn wøg. Wu dwaddi rum ki ber kwøbbi ji møg-a göög kì pödh bënn, kinni bwøl keny. Wun a dwäj ngïny. Ngïny me kan møg-a ágwøg ngïny, ya cing wun. Wun a kääl ngïny wøg kì agwaj ji. Wun a kääl jammì møg-a ying piny, agöl ge wøg. Wu dwaddi rum ki ber ji møgani. Ama ber ji ni áwäà, en a kønyu mac men-a áting wun. De ba myër, kinni o ji ápyëj wu áwäà, e bong ngïny me nyi mëggi kì dwäy. O gø dø pyëj wu dicyäng, e bong ngïny me mëggi gen. Wänyi jwøk ca wu pwönyi wu ji møg-a áwumi yïëy ki Jisøs, e wu ying yi ji law, ba kinni göög wun ki ber ji møg-a ágöög kì yij pödh. Møg-a göög kì käjji ji møg-a ying kì yij pödh ge ca gwøg ge göög a cing wun. Kwäg gen, wëggu gen. Men bene pwöny me nud kì wänyi kwër. Gwøg men gen gwøg wen, o be ba nyudhi kinni rum wun áwil wun, kipe áwäà, wu be pyëj ji, e bong ngïny me nyi mëggu wen kì dwäy. O ji ni lwøngi cädh kì bang wun, ge lwøngi lïngi kwøb wun. Ge thøw ki ber gïn-a kwøb wun. Dicyängtïn, ba myër, kinni o ji nudd dø pyëj yï wun, e bong gï piny me mëggu gen, o jammì nudd kì cing wun. Menani bene gïn men-a kømmi wänyi kwër, kinni, wil rum wun. Ngïny møg-a nyi mëggi dhanhø, ka rum gwøg, ka rum ki døng, a kømmi ki dhø buny kì cwøll-a ma'ashat, aw fawaid ma ba'd al khidma. Ki wänyi jwøk pwönyi a di kì kwøb ma'ashat? Wänyi jwøk ca pwönyi kì kwøb ma'ashat kì yij wänyi mi Muluk as-sani, 4, kwan møg-a nyingi thønh 1 gït 7. Ki kwan møg-a nyingi thønh 38. Ba kinni, da jal töng, ma di nya wäd gøn, ma nyöm. Ka nya wäd gøn men ni óthøø. Ka cigø wïyen ki nywøl gøn wäd gøn áryøw. De da ryäg ma bi gøm nyøn wäd ni gen áryøw. Ba kinni ngan ni, ngan a jal gøl gø áthøw en, ákedhi janga ba nget pëj buri jwøk kì wangani. A jal gøl gøn áthøw a yi gwøg mi gwøg jwøk kì wangani. Kì bang menani, menani ba pwöny. A de kwøbbi møw. Men a gwøg jwøk ba møw mi gï ngang. Mø meni keny-a ágwøg yi jwøk, wun a yød nyimïa, ba yöö mi gøn en a yeb yi jwøk. O meni ni bene en a nud dicängtïn kinni ya, da gïj me cwøl-a ma'ashat, me nyi køny ji møg-a ádøng kì yi gwøg, me nyi køny nywøl gen. Kipe kinni o yod gen, kinni wëë gen, ki dyër, da dha ma cingi ágöög gen. Gïj meni ni ábëëde bøgøn ka nyäg liny. Ka nya kul liny, ka nya yïngø wøg, ábëëde bong gïj meni kì rum wun. Kwøbbe kinni gïj meny mëgg dhanhø ka wumi ki thøø bøgøn. De nan wu wänhø yij pac. Wun a jag pac. Jammì bënn ya cing wun. Wänyi jwøk ca wu pwöny, kinni, wu dwaddi rum ki bër kinni dhanhø ka døng en, o ágöög ki gwøg, ágöög ki bër pödh. Dhanhø meni dwaddi kønyi yï wun. O wänyi men kwøb ni ya kwøbbi Pøøl, e gwëre nyal cwøl-a Timothi ma mïdh keng kì pac men cwøl-a Ephesus. Timothi al-ula, 5, kwan møg-a nyingi thønh 10. Ba kinni, nyanyalani, nyal-a mïdh keng a kwøbbi Pøøl. Kinni yïn a yøl Timothi wäda. Da ji ma cwøw gen áthøw. O ji møgani, ge göög wøg mø dwøng car. Ge kuny ki ji. Ji, tyëng path ánëng gen, ákøny gen. Ka bäng mø jwøk tyel gïn álwøg gen. Ka ji ma ying orang gø køny gen. De nan, ge göög ma døng. Yïn a yøl Timothi, ji møgani møgani, ba kinni ge dwaddi kønyø yï. Ge dwaddi nëngø yï. Yï dwaddi cung ki bër gen. Dicängtïn da ji ma ba bøn. Ma ágöög ki gwøg jwøk, o ge døng, o ge pëgg piny jadhi käl gen. Ji møgani møgani, dwaddi køny, kì buri jwøk mø nundud. Wun a buri jwøk kì keny ni keny di wun. Tyëng døng møg-a ágöög kì keny. Ji møg-a ágöög ki gwøg. Wu gwøg gen. Wun ge bënn-a ámëgg gen, kinni wu køny gen. Ge kwäj ki bër wun. Wu pwöny ge kwøbbi jwøk. Nywøl wu käl ge mal. O anan ge pëgg piny. Wu dwaddi rum ki bër gen, kinni ji møgani lunyu ki køny. Bene cigg møg-a nud kì wänyi jwøk. Keløg gïj men gwøg wun wu ying-a tyëng-a yi keng jwøk. Gïj men ólunyi keth, ka ócwöb kì yi pödh thyew. Pödh órum ki bër ji møg-a døng. Ji møg-a cwøw ge áthøw. Ji møg-a wäd gen áthøw. Ji ni ólunyi ge ki køny. Yi kwøbbi macat. Ba gïj, kwøbbi macat, ba gïj piny me nud kì wänyi jwøk. Pwöny meni, kwøb møgani käl mø, ákäl wäg, a yi wänyi jwøk. Kwøb ni orang yïn kì yij Muluk al-awwal, Muluk al-thani 4. Men a kwøb ya nanø. Keløg gïj meneni, o gwøg wun, wun a yal nyimïa møg-a ying yi pödh, a jyäg kì yi pödh. Keløg wu órum kipe kwøbbe kinni, macat o gwøg wun. O bëëd ba nyudhi ki bër käl. O bëëd ba nyudhi ki bër nywøl. O bëëd ba nyudhi ki bër wun. Kinni ki dyër. Rum møg-a be nud kì yï wun, a bëëd bøgø kì yï wun kì wäg. Rum møgani ge bï mal, ka yïngu pac. O bëëd ba nyudhi kinni ki dyër, ka yïngu wäg. Wudhu bëëd a rum ki bër ji. De løg ka wänhu pac dicängtïn. O bong gïj me gwøg wun, ki bër møgani. Ji, ba men okööb kinni bong gïj mi ba, ma be nuddø kì yï wun. Kì bang menani, wun a cing wun nyi cïb kömi wänyi mi kwër. Cyäng a rwany wun. Wänyi kwër ca pwönyi wun kì keny, wu ceg-a pwönyi wänyi kwër. Kinni wu dwaddi rum, ki bër köögi mi ji. Ka wun ge ki gwøg, kì cing wun. Wu tyëng-a jag pödh. Kwøbbi kinni, o piny gwøg, o pyël, o tyëm, o tim døøj. Kwøb møgani, ge nuti kì wänyi. Tyëng Israil keny-a ying-a yij päl. Ge ying-a yij orang. Bong rum a be nuti kì rum gen. Kinni o takhtit gwøg, o piny päng, o ka ji nëng ki käj gen, o keny piny pyël. Bøgøn. De keny-a wuth ge piny, men-a kømmi jwøk ki bër gen. Ba kinni ge köbbi jwøk kinni: Pängu piny døøj. Kewu piny døøj. En a köbbi kinni takhtit. Takhtit mi mudun, ge qura ka aryaf. Ba gïj me bï mal. Kälu mal kì bëëd wun. Kipe kinni ya, ba gïj akyel men-a nyudh kinni rum wun i gøn-a wil en. Kipe a wä ka yïngu wäg. Kipe a wä ka yïngu iliny. Bong gïj me bëëd nud kö kinni nø kinni piny dwa göög kathadhu bøgøn. Kì bang menani, ya dwa wu köbbi wun nyøl nyim ya. Wäny kwër men-a cong nyi cïb kömi, a cïng gøn, cïng wun nyi cïb kömi gøn, cïng a røny wun. Wäny menani ca pwöny, wu ceg-a pwöny wäny menani kinni, wu dwa gwøg kipe kwøbbi kinni takhtit. Päng piny. O piny kewe døøj. O piny pyër døøj. Ba gïï piny, me nuti kì wäny kwër, odwaddi kinni gwøg wun, obëëd wun. Kì bang menani løg gïni gwøg wun, obëëd ba gyëdh, ki bër wun, obëëd ba nyudhi kinni rum wun, i gøn-a wil gen. Kì liny, bong kwøbbi yïëth me nud, kinni yïëth gwøg. Keløg yöö pac omaa ka pac ka nyag liny. Ka mäggu pac. Pac menani, keløg da yöö ma be nud. Yöö menani, ceg-a cyëg døøj. Kipe kinni, keløg wiy nø nget männ cuggi bënn ka wun døøj cede panin. Men ba gïj ma be nud oyï wun. Mïri thyew men-a be nud kì wang ma nyag ki wun. Yïëth møg-a nud. Yïëth a bëëd bong gwøg gen. Kipe a bëëd yïëth a wär kinni keløg yïëth yöö gen. Wu ba men okel yööni, ka ge ced wu thyew. Ni ka gwøg yöö men-a gwøg jang Sudan kì wangani men-a twöj gøn zalat. Kì Räng. Nuti kïdhi lade Pölöj. Nuti kïdhi lade Malakal. Abøngø kipe kinni ba wär. Kì bang menani, ya dwa wu köbbi kinni, wäny jwøk ca wu pwöny. Wäny jwøk ca kwøb kì kwøbbi yöö, kinni yöö dwaddi tyëny en døøj. Kì wäny mi Luk 3, kwan møg-a nyingi thon 4, gït 5. Ca kwøbbi kenyani kinni ya: A'iddu tariqa Rabb, wa isna'u subulu mustaqima. Kullu wadin yamtali, wa kullu jabalin wa akamatin yankhafid. Wa tasiru mu'awajat mustaqima, wa shi'ab turuq sahla. Kì kenyani, köbbi a yi kwøbbi yöö. Ba kinni, kïddi møg-a bï ryeny. Kïddi møgani ge dwaddi tør, o ge gwøg yöö. Käjj-a ba ótong en. Käjj møgani, lääm men-a dwaddi kääl, otør yöö. E gwøg men-a løg gwøg wu kinøw. E kinni, ba kinni, wun jwøk, o wädhi käjj-a di dhanhø. Ka göggi wun per yöö, kinni yöö mi nam be døøj, o yöö mi wä be døøj, o yöö mi mal be døøj. Gwøg menani ka gwøg wen, e wu göög ka pe nying jwøk. A kömi kenyani ke dhø bwöny kinni, aiddu tariqa Rab. Keløg gwøg menani gwøg yï wun, ba kinni wu gwøg yöö kipe jwøk. Kì bang menani wun wudar gïn-a köbbi wun ba kinni, wäny jwøk ca kwøb kì kwøb gër rum. O bene gïjini en. Keny-a be liny ca nyag. Bong kwøbbi yöö me nud ma røm. Bong kwøbbi yöö me gwøg. Bong takhtit mi turuq me nud bøgøn. Ka keløg ji cyed, yöö men dwaddi reny, men-a döng ngäthi ji, ceg-a reny. Kipe jwøk opïr nget männ. Menani, rum møgani, gen-a dwaddi ge wil, kinni dicängtïn, wäny jwøk kì yij wäny Jamaa 3, kwan møg-a nyingi thønh 6, ca kwøb kinni lil siyana waqt. Yöö keløg oreny, yöö dwaddi gwøg, odöny. Keløg da keny ma reny yöö, e kenyani dwaddi gwøg. Men-a kømmi kinni lil siyana waqt. Dicängtïn, yïëth ni møri ji. Yïëth møgani keløg ówïy wu nøw, ca nyudh kinni bong gï ma áwïl en kì rum wun, ama keny-a be liny ca nyag. Keny-a be liny wïj ngey liny. Ábëëd e bong kwøbbi kinni yöö gwøg. De keløg wu rum, kinni yöö gwøg dicäng, ca nyudh kinni rum wun áwïl wun. Wäny jwøk ca kwøbbi kinni wïl rum wun. Ka yöö, ka yïëth gwøg wu gen. Yïëth gwøg wu gen. Keløg yïëth gwøg wun, wu kuny. Keløg yïëth gwøg wun, ba kinni jwøk a gwøg wun. Nying jwøk ceg-a kïdhi be lej. O wuud mi gø ca wädh, käjj-a beny wädh en, ca wädh, kì gøny mi, kipe gwøg men-a gwøg wun. En a kømmi aiddu tariqa Rab. Gwøg óyuu gøn. Gwøg óyuu gøn. O bødh. Gwøg óyuu gøn. Ka köbbi kinni, gwøg ókït, kwany ókït. Kì käjj-a ba käjjni. Ótong møg-a da daranan, kwany ogen ka wø gu käjj ba mø thøru gen. Ba cïj kì bër wun kinni, jammì møg-a nø cïng wun. Da jammì møg-a nø yï wun, mø cuggi gwøg yöö. Da jammì mø cuggi wu kwany kì gwøg yöö. Yëso keny, ca kwøb kinni, jammì møg-a ying cïng wun. Jammì møg-a ying budu wen, a nenni wen, ba jammì mø dwaddi yan kinni gøggun. Gwøg óyiedh ki gen. Keløg wøn gwøg óyun. Meni nyodhi kinni rum wun e ge wil gen. Cøl kì yij kwøbbi kan dël dhanhø. Ba gïn per tegø yi cøl. O wänyi jwøk ca kwøb kì yij kwøbbi kan dël dhanhø. Cøl, keløg dhanhø yod di kääl nam, nyi ceg-a kääl ki wäg-a namni. O dël gø meni ceg-a kan ki piny. Meni ni ba wør dël dhanhø. Meni ni ba gïn me ba yïëy kì cøl o ba bëëd me døøj car o bëëd meni ni nuti kì yij wänyi jwøk. Wänyi jwøk ca kwøbbi kinni ya, kì yij wänyi mi Tathnia 21. Aya 23. Ba kinni dël dhanhø dwaddi kan piny. Dël dhanhø dwaddi kan piny. Liny men-a nyäg, kì yij rij møg bënn, kì yij wun møg bënn, møg-a gwed kì yij wänyi mi Isaiah 18, kwan møg-a nyingi thønh 6. Ca wa nyudhi kinni jamm-a cwöb, kì yij pödhi miye. Liny møg-a nyäg. Keløg liny møgani døg thaa ge døøj, ca yod yïn kinni, kwøbb-a kwøb kì yij wänyi mi Isaiah. Dël dhanhø ácämi yi winy. Dël dhanhø ácämi yi läy. Dël dhanhø ácämi yi yij nam. Møgani bënn, jammì møgani ge cwöb. Meni nyodhi kinni ya, ábëëd be kwøbbi kony dël dhanhø. Ácäng-a dëj böny. Møg-a nyi thøw. Ge beny kony. Møg-a ba dëj mi ji. Møg-a nyäg kipe piny. Thyew, ge beny kony. Møg-a kwøb kì yij wänyi, ge pädh käj gen, kì wangani. De dicyängtïn. Piny áwänhi cing wun. Da gïn me cwøl-a mugabir. Rum wun dwaddi wil. Rum møg wun dwaddi wil. Ni ka kwøb kì yij wänyi kinni wil rum wun. Käbbi wun ki rum me nyän. Käbbi wun ki rum me nyän. Dicyängtïn keløg yï ka mugabir kì Jub keny. Yï ka mugabir. Keny ni keny di mugabir. Makal. Mugabir mi Makal ki mugabir mi Juba, ka lidhi ki wangø, áyod yan kinni ya. Bong pwöny me nud kì yij rum ji ki dyër, kipe kwøbbi wør dël ji, møg-a árum ki kääl kì jwøk. De wänyi jwøk ca pwönyi keny. Yëso kire, ba kinni, kì yij wänyi mi Mathyew, kwan møg-a nyingi da dar 27, kwan møg-a nyingi thønh 6 gïd 7. Ca kwøbbi kì yij mugabir. Dicyängtïn, keløg yï bï mugabir. Ci ka yode mugabir, ágøggi ba käj men nyi mag yïge piny. Ágøggi ba käj cyädh. Meni ni ba gïn me racar. Ba gïn me ba døøj, keløg dhanhø kedh. Ka yï kedh be piny kì yij kömi öör dhanhø. Kì yij mugabir. Öör dhanhø, dhanhø anan, ba öör anan. O yï kedh, o yï be piny kenyani. Ba gïn me ba døøj. Oløg yod yïn kì yij pac menani, ba kinni wasakha. Ge ceg-a kääl ki leng mugabir menani. Kwøb møgani wun a yøn nyimïa, en a dwaddi wilø wun, wu ji møg-a nud kì pöödh. Wu ji møg-a rum ki beri pöödh. Gïj men, ba gïj me per gø teg. O wänyi kwër ca kwøb. Ácäng-a keng møg jwøk, møg-a cäg ki mugabir thyew. Keng møg jwøk dicyäng ki ngeny car. Keløg keng nud kì bun mugabir, o ji møg-a ying a nyi kwäj kì keng menani, ge kedhi ge mag ge piny mugabir. O wänyi jwøk ceg-a pwöny kì yij wänyi mi Tathnia 23:13, ca kwøbbi kinni ya dwaddi bëëd e da keny menyi mag yïge piny. Mag, e ka luy kedh ka yï mag yï piny. E ba kinni kony gïni piny, kony gïni piny. Kwøb møgani, en a kööb kì kwøb bakana dicyäng. O en a di munazamat møg-a göög kì göög kipe kwøbbi kinni, o ji køny gen. Wu ji møg-a göög, amir munazamat thyew, e da wu kööb kinni kuny wun ki yöö, kipe känyani ba myër wun a jø nyimïa. Kwøb møg ba døøj, kinni o mugabir bëëde ba kej cyädh, bëëde ba kej nyi leng wasakha. Ba myër. Men ba gïj me ba rø, me ba døøj car ki men dwøng. Gïj men, men ni a cub kì Makal thyew. Keny-a ba keny nywøl kïj, men-a ágwøg kì bur Isat mi Makal. Kenyani ábëëd a mugabir, keny-a ba keny nywøl kïj ge wëgg-a keny-a ba kej tyëng-a árum ki thøø, en a ágwøg ki ba keny-a ácïb nywøl kïj. Men-a ba gïn me raj car wun a nyel nyimïa. Rumwa ki rum mø døj, rumwa ki rum mø døj. Göögwa ki beri ji. Wänyi kwër me nud kì cinge en, ba köbb-a yi kwøbbi nënn-a thyeekeet. Wänyi kwër ba köbb-a yi kwøbbi nënn-a thyeekeet. Okööb kì yi kwøbbi bëëd mi dhanhø kì kömi piny kì keny. Okööb kì yi kwøbbi bëëd mi dhanhø kì kömi piny óbëëd adi. Kì bang meni ya dwa wu köbbi wun nyøn nyimïa, wu ji møg-a pwönyi ki wun kwër. Kwäjji wun kinni wu nëngi jwøk ki pel wïj. O kwøbb-a kääl wu kì wäny meni, ge óyiel jammì göög kì pac, jammì göög kì bëëd ji. Kì cen, wiy ya ócungi kì keny. Wiy gyëdhi jwøk óbëëd ki yïn. Yï ónëngi jwøk ki rum mø ngeny. Yï ónëngi jwøk ki rum mø nyan. Keløg da rud mi ngänyø jwøk kì rumi, kinni ge dwaddi wil, wiy gø ówil en kì ri nyingi Jisøs. Ya kwäj ki beri, kinni wiy rumi ótyenyi Jisøs. Wuö wiya, yïn a yøl Yëso Krïstø wë. Ji be gïn ja ceth kömi, ge ceth-a mugabir, ágöggi ba yöö ka ji ni kïdïn, kinni wuggi ceth kì yïm, kömi ör ji. Wuö, ji num-a bëëde ge jedi keny me nyi kony ge ji gen, ji ni ge yabïn ki yöö, ka ge nëngi piny me nyi kony ge ji møg gen. Ya kwäj wuö Jisøs, kipe ji møg-a jyäg kì pac. Wiy ge lïdh gen mugabir, o kur gen, kipe menani ba wør ji tyëng-a árum ki thøø thyew. Ya kwäj wuö Jisøs, kipe kwøbb-a muratabat. Ki dyër ka be liny ca nyäg. Ji be ki yïëy, kinni ji yi ryäg kipe kwøbbi pöödh, o pöödh menani áwänh wøg dicängtïn. Ya kwäj wuö jwøk ki beri ji møg-a nud kì pöödh. Nëng gen ki rum, kipe kinni ya o ji mø göög, kipe yi pöödh men. Köög gen mi kwäg mi gen, wëggi gen, wuö Jesus Christ. Ya kwäj ki beri kwøbbi gïjì wäny men-a pwöny nywøl. Ji møg-a ba tyëng døng kì pöödh men, rebbi rum gen, ge göggi ge wäny ákyel, me cuggi nywøl ki pwöny, me kääl mal ki yöö, me nengi gen ge ba dhanhø ákyel, ge ba nywøl pöödh ákyel. Ya kwäj wuö wiya, kipe yethi yïëth, yïëth møg-a yethi a kääl wuni. Ya kwäj wuö Jisøs, køny ji møg-a nud kì pöödh, kipe orum gen. Kedh gen yi yöö gwøg gen thyew. Pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi. Kipe møg-a nøggi en, yï ógöög kì gen, kipe cäng-a gïj ákyel, a kwøbbin ka pyëw dhanhø, gïj menani dhanhø cuggi wïlø yie, ama kwøbb-a kääl yï, men kwøbb-a nyi wïl dhanhø. Pwøj ba møgí wuö Yëso Krïstø, ama yïn a kööb kinni ya, keløg a ócwödø yï ki gï piny, gïnani ógwøg gïn, ni mi ka kwøbbi kì yij wäny mi Jøn 14:14. Wiy nyingi ólej, wiy nyingi óyïd ki käjji gen, kì bëëdi ji bënn. Amen.